Ama National People Party. Tawa khai me ta tang na. Aya party ya Northeast mo only party recognized by India. Jo India recognizing the party hakana. Jim na ibu Central ba connect leng bu jim dia. Na la mai bo leng dai bu se bo. Tawa tu be mang kam thang so sa se ni bu. Hai mi dai. Amo youth ten, Mukha youth ten, overage ye dai ten no. Hai jeng di leng nyang la bu bai. Thang ba tam bu bai. Tawa sau na nang. Nam de su na mu. Mukha mo 560 Khenyak unemployed jo. Within 20 years. Think about it. Think about your children, your grandchildren, your brothers and sisters. Na to jam thanga. Tai, after 5 years plus ngi jimo, Mukha ma, ocean. Khenyak unemployed lai, overage lai. Kena jo. Tu bi kena. Ni baran nang lai thu. Nang mau ka. Lam le ya. Ki ba nang lai tha, nang lai thu. Chini ngini without politics, there will be no footstep. So, without politics, ina yang hong sa sa sa. Ya nang hakana. Ya nang ha. Kena tu bo. Thanga nang lai thu, nang lai tha. Overage dai bo. Hela ku de ma na pi chi dai sa kau sa khai bi la will be underground. Nang lai tha ga. Underground chi dai bo. Tu bai bi dai bo. Ha. Mu li thai bo. Chu ngai bo. Pi chi ko ga. Nang ti bo. Lembu kha mo. Ya ka ngai bo jo. Kena. Kena. Mukha den kena nang ti bo wan ngai ya bo. Bu baran. Tha de mu li tha de do wo, tha de ju ga de do wo, tha de overage de do wo. Nang ti bo wan ngai bu kena. Ama ham de overage de ka nang den ya de overage de nang bi nang. Ko nga le na ni overage jo. Ya de ron dai. To hai ji mu nam de ba la bi a se so. Ama, hamdi overage de ju pa ri den sette, ama, ibara nyang di bai, bunye dang di bai, hai me dai, thari di bai setta wa, ngal kham. Aya lem keja, aya mau keja, nisi bo, ngal kham kam tu nana. Tawa, hadam na jing public rally ya nang, sedam na ngau, khai ma yang ya type lenga, ying de ga, paper se jingai, chiniu dai yo, aya adila panya ton highlight ba jo. Number hak, ari nana, road communication. Lam yisai ni lengam sa ma tong progress lau na mu, public imang pa, tawa public rally tum pao. Progress and development of road from Yei to Angphang. Tawa ling buju, lam sawa, Yei yu ba Angphang lam ni khaime ling buju. Hai ma dai, extension and upgradations of road from Bungu Bridge to Jakphang Village. To ling buju. Achim ngam ulap jam jo. Meli bani. Ha. To achim ngam ulap jam yo. Hai ma dai, lapia jung lapia ba tram ni jung lap jam ni ga. Connecting and extensions of village road. Jo, Changsau Changsau ma, Chang Chang lam jeng ga yin de buju tu ba. Hai ma dai, renovation and extension PWD road from BRO to Angphang. Tau ma, lam sawa, ta pai lam sawa ba an dai ba a, Angphang lam ni tu ga ta ba. BRO to ne ling buju, PWD to ne kheme ling buju. To ne kau nang de. Hai ma dai, progress and development of PWD road from Kokpang Junction, border road to Yei. Ama chuma Kokpang ba ang dai ba aya ting yo, tawa kheme ling buju. Progress and development road from Pangsa Bridge to Ukha Lambong. Ama, pom bai pom ba lam sa na na, tawa ling sa ang ba a, Ukha Lambong tu lam ya kheme ling buju. Hai ma dei, new road connectivity from Ukha Lambong to Jingphang Ai. Hai ma dei, chim ma lam nya bi khai kon ham jam nang, se pa shortcut ma, amo, Ukha chang sim dang, amo, pai jam ma dang, ju lam ni shortcut khai ma nang nang, tawa ling buju, tawa ma, khai ma tawa, acha, ni se pa ma dong ne ya pa, um di ko pa, manifesto ne nang ne. Hai ma dei, infrastructure ma aja tai ji bu ka, constructions of students union office cum library hall in every village under 48 Mukha. Tawa ma, student den ni, student lai office khai ga, hai ma dei, library hall khai ju a, 48 Mukha chang chang, tu ba khai ma yang tawa khai ju, ju ju ngo, library hala tawa ma chung lam ju, tawa ma ngai wang, tawa proposal kau nang ne. Constructions of village council hall in every village under 48 Mukha. Hai ma dei, chim ma meeting sitting ya ba a, open ne ya, hai ma ya, council hall ya ju nang bu, tawa sang ma, tawa construction na tawa ne proposal nang ne. Memento ne, jing nang ne, manifesto. Hai ma dei, constructions of tourist lodge at Pangsa River Bridge for general 48 Mukha. Hai ma dei, chim lai, khai ma ba tourist place na na, tawa phang na. Phang la, Wokha le, yang jing ni pum na na, tawa ma tourist lodge khai ba la khai ju. Hai ma dei, amo, health sector a, yang bu khai khong ya na, tawa ma, chang chang wi ya, PHC nam ten na, CHC after ling bu ju. Hai ma dei, hi ju ba, inam ja ka mo, PHC inam ja ka mo, PHC tawa bu ju. Tawa, khai ma dei kau nang ne. Hai ma dei education section na, amo, tu bu jang a chim ma, school khai ga an, teacher inang, math teacher inang, science teacher inang, Hindi teacher inang, ye ya. Tawa na na, tawa ma, teacher na thik thak lang ye ju, hai ma dei, ko do lang ye ju, teacher lai, hai ma, school a, well maintained nang ju ju, tawa ne kau nang ne. Hai ma dei, chang chang wi ya, chung, nang a mya sang tawa hi kau nang, tawa dai plus ling ji yo, chang chang wi ya, drinking water, pure, mai ba a, ha ba ja kau nang nang, jalan lu har nang jing ai, ang bu lu har nang jing ai, tawa, ju ju ka na, Mukha eng bu ju, nang chung ka ni ka ling bu ju. Hai ma dei, electricity a, chim lai, Mukha ka ma nge, yang mo khong go light tai dei, yang dong mo go light tai dei, ye ya. Tawa ma, 33 kV power, tawa, chim lai, Mukha ka ma nge, tawa, chim separate ya bu ju. Ni se ane, ane, hai ma nang kau nang na, aya ma style le na mo, nam de de pha ba da, cover ka ni de ni pha na na, chim de du, ta sa ka dai ju ngo. E bai, ti ji. Ham de ji ya. Ti u na ham de ji ya. Ham de dai bu, se ka. Nam de bu jung ma lau bu. Tawa bu jung lau ye bu. Se ka dai ju wa. Ha de lu de ham de. Nang ngai dang, su de nge de yo. MA BA wi de yo. Law wi de yo. Ku si na bu. Ham de dai bu. Delhi, Mumbai, sau dai bu. Chim de ya. Aram se le nam de bu jung lo wo. Tang nai se gai dai ga. Se bo. Chang chang wi ya. Ka di lo la da nang ma. Mu ga la ya da nang ma. Chin bi chang bu bai. Anai nang jo o, anai nang ka jo o se bo. Nang lam mai ya, ngai lam dang a. Tu bi ya, map to di ya. Sap bo mu ngi sang ma. Ha ya mai kan dai sa ram mai yung nang a. Chin bi du tong nai dai ga. Se ya. Ni le nga am na sui ni bu. Ha yang cham khai mi le ma. Ini bu meeting chairman pa, hai ma council chairman, Congress, hai ma party president, i hai ma party organization, of ten hak lu nang na, hai hai mong mai bia ni bu, jam khai ni yan dai bu, ama pastor hai hai. Hai ma sau sa ma phai phai, yung hong chang ma bu, hai ma Mukha kan sun si ma bu, of ten la thu nang na, hai, mong mai si phai ma, ya ni bu. Hai mong mai na, chini ane chate phai ma. Hai nga bu, party ticket, dedication, chao sung chat bu, nam di yu sau chang khai ya. Mong mai na, hai ma hai ya jam khai ma nyong. Ti khou yang wan, ti ma i dei. Tai dei, jen na ngal hen khai nga nang yam be. Important bang a, chulak, ane dei khai ma hai ka, bam ye, mai phai bang hi. Kawang jeng, chawang jeng, hangne langne jai NDPP ticket tu ni tangang bu. Le pem ni, Naga pem ni, pem shu hina. Isolen founder. NDPP me founder member hakana, ane shu belang hina. Ye jingi, kiu le wan ne chebe, MP election me kalam di nyan hu bu phai mem. Disturb leng balan che, sitting member, ai dai, ticket commitment nang bu le che, wang dai yo. Tau NDPP tau nang chi pang teng ane chang na. Ye tang jingi mongkha chen dek, ye jingi decision thak ya tha. Thang ne lang ne he, shortcut party, ye che dek ngla bu, le che phai mem. Wailang bu mem, dai tang gai consultation ding tang leng phai mem, wailang bu mem. Jini, thak mi ye kau, thak mi ye kau. Che ba tau shu ye. Nationalism. Jema wai ke jebo. North Eastern me ye, India me ye ko. National party, political, national political party de tai. NPP ya hina. NPP ya de, pem ye phai, nok mai, pem ye phai, kong ya, pem ye, la sheng bu, phai ma, kini, jema selection li, leng ye, pha bu de, jema, NPP ya na. Ebe. Na mayang i, hai ma mayang kantis ling bami i. Kemongan tonung yo ba kamo. Hai ma, chang tong ya bu, im na ti ba, tong ni ya NPP me ling bena. Ye jing i, tong ni tong jini. Ruling party nang na. Nyi chau ka, kari lam nyi ihi. Nyi chau ka, light ihi. Nyi chau ka, school ihi. Nyi chau ka, sungchu ihi. Nyi chau ka, medical ihi facilities. Mukha kansun chim changwe dispensary ho. Lam nyi changwe tas lengwe. Light changwe ho bu. Ye yan dai bu. Village guard enang bang nang mu jini chang recognize li lung dan de kopal eme. Ni enang gap se. Au el ho pha. Ye jing i ngani jing mai wan pang. Hai ma nam ti yong nang chao ti wai he jing ne. Nam chang li recognize lung dan i yang ma ye village guard i ho se lung bu. Au leng mana, government ni wa nya nya ba yek ba de. Kenya ka force leng bu, Kenya nga fight leng bu, Kenya nga leng se bu, Kenya nga hau se bu. A China ma nam di a leng ya ke. Lam nyau tau, sukhu ne, ni leng de tau ba na, nga ka hau chau hai ma. Kai ti champol se ne, jini tau pung pung nang. Technology mi lu pho nang na. Teng tek sa tek phai ma leng bu su. Kohima ti ma wan nam mal hau bu su ma tap chung wa. Tawa su leng che jeng de. Lam yeng chai ni mai da jeng de ta kai ta ne yan nang bu. Tawa tap chung mal hau bu sek man na. Sek man bu. Lam nyi bi. Sung chu ye jing i. Sung chu wang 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 ham nang na ye jing i. 1 lakh capacity, reservoir tank, gallon, 1 lakh gallon, reservoir tank capacity, chang ham su. Ye jing 50,000 gallon capacity, reservoir tank tang se ham su. Tau ta crore ta yang bu, tau se bu ta. Ane bu ham su. Pong hak, jam hak deng bai, mi deng bai, pong hak ma dei sot tang sot si du dai, e nang ye ngi chok bu su. Sok ka sok kam tai ba. Atan plan na leng bu su. Improvement, upgradation, ichi ba se man na. Jini dispensary nang na ni, sub center leng ham bu su. Jini school nang na ni LP, ME school leng ham bu su. Jini light la ung na, nyang ma cha chong chang mo, 33 KV, ye jing tau jing ye jing. Tau jing e lo jing jing e. Transformer. Transformer, chang wi phai mo. Chang ham bu su. 70, 80 lakhs ko bai ma, chang wi hak kong chang de ching de. Continue light disturb enang cha chong bu. Transformer e chak se bu lan che, jim, ane na. Light de u bang lak che long na, 24 hours e cha se ba de. Tawa sung e cha. Transmission KV, jim ma proper KV enang. Bai ma chang wi, transformer inang. Government bu toktia singsan hau de pusu mungyong kena. Naga nyama. Hawang iman isang ma mungyong lel lel hawang iman isil ko. Improve, upgradation, revamping. Ichi bada manna. Ede. Nyinai dai phai ma 20 years. 20 years phai ma. Ama, jama ba garba candidate ba. Cha sa pung, chona nai, iso da. Jam de pam ye. English ma chona sena. Chona nai. Nya mo ngap pam ye 20 years kuna. Ta tu ko ngai ki. Tu ko ngai. Nyi pai ja ngai kha chi bi ye ko chim di pum nyi ngai ko. Nya pung wa lak dang ma ma tu ku ja. Tok ka phai ngai ki ta re. Come on. NPP ya, NPP mo nyi kan ti ling lang na. Ling hai. Ling yi jing dang wa di dia nyi wi wi wa nyi ling yi jing ma tan na. He tai ni shal de phai ma de tai ni ne tai phai ma de. O lak tang renovation ling khai e ling tai, extension ko khai e ling tai, revamping ling khai e ling tai, improve ling khai e ling tai. Ta de chateng. Nya mong kha 20 years. Jim ti ku jam ni ba. Ta tu ko phai ngai ki. Phai ngai hai bo, jim ti pun phai ngai. Chou chou lai dai phai be tu, tok dik ji. Tok dim di sulak tang nang. Sing sen develop nang bi ije. Kini thousand thousand nang ba. Sing sen develop. Crore. Develop lang ba den dem mang nang ba su jong mang nang ba den. Hide. Tau da hu ling kan ye ba. Karman awa bang karman hong ngan tetai. Au lak tang ko. Ji ke ba nga, ji ke ba nga. Minister ye jing, union ye jing, state ye jing. A yang mai ling, mai mai hai sing nga. Mamang bu. Ni wa kan nang mamang au lak tang. Politics na. Apham pham a hing ya ke jing. Jini ta chalam de na sa pung. 560 chibule. Educated. Mukhamu. 560 educated nang na. MA BA wili dan. Hau lang kha nam lang na. Department mai pala lang ya na. Mai pu la la ngan hong na. A tam ye na. Ong ha tang na nga. Tang tang bu. Ong bung na ne ko. Nang che support leng nang ba dan. I mai chip ye bu a dan. Nang che ye ai. Ye le ki. Ani che bu. Hini compare leng li kin de. I mai i tang bu. Challenge leng bu ye pu. Kan tam leng bu ye pu. Ngak ding tai hai pu. Nam che pu nye che. Compare ngan che pu ni la ga. Apam pam mal him ke che pu. Ta he. Il him ke che pu. Ni ma mung kha inan nok che. Ni ma u hi nang lak inang. Long wan ye kha, nang mai ye kha. I che pu i ye. Future nyak tong kulung nang na. Yin kam bu surak dang inang bu darkness chaka. Improve leng yin tong bu nye, tong phai nye sek dai phai mo. Ting, lu tu dai bu. Jam yin yan kha. Le che bu. Nam ti chang mo. Development activities chang mo. Educated unemployed problem chang mo. Kin bi che bu. Inan ok se bu lan che. Yu sung ni sung hai ni bu. O, Moka constituency. Support leng thu nga. Ong tan hak lei dai na issue ngi bli ko me na. Sing sen develop inang bli ko me na, technology mang thu bli ko me na. Lai me la la nga ying bli ko me. Ngini ngi yang anya pi ber nang yam su to, li dang chak na, ni dai ni bu. Ama computer bang po, wa nan da mi su man na. Se bang chi ti che ba bang, ba ka dal han ni bang ham dang bu. Ye bang computer bang wai chi li tam chi li. Lai se manang na, record se manang na, to lo sunu sunu. Ngi yang ba yang paper i ya yang mangai yang. Technology to phan lu dan na. He ke jimi se bai compete leng kha. Moka constituency youngster den kena. Khan dok kani. Government of India phei anai. Government of Nagaland phei anai. Central phei anai. State government phei anai jiba. Ni phei mo hai li yung. Chuli cha. Ni khan bu. Jini ta cha ang bu ta ya ang bu ta hen. Ngini bu hanga. Yang ni ba dan. Ha yang bu hi ta phei ma atan ha. Nang dai yung dai yung. Chi wo cha. Lai man hai, lai man hai, ki ing kana. Ki wi chai man na. Hina yang tau tau kam den bu. Sam mung mung lai bu chang chang ma du. Ko hi ma mo ti ma bo mo mo mo. Chang nang ba da official chong ba da. Au leng bu. Elected member da bang leng bu. Elected member ye ye phei na assembly ye chok phei ma du. Au la tang leng se bu. Elected member nga leng bu hidden. Elected member chi ma inang chi chi imai. Nang na chi chi isu leng mana. Inang chi ga chi imai. Assembly hum na. Weekend inang assembly. Hakada wang na nang na. Ala dai ba ding. Youngster nga bu request ding. Moka lengai kan let us build up our Moka constituency. Let us see Moka constituency improvement after elected me. Nam te pem nye heng pem ya. Tini ama to lu chen lu bu chet nang na. Tini proposal. Yut ten ane kam nang bu, ane kam nang bu chen na. Tong ayo bu na. Tai khai nang nang na. Tai ling bu su khai nang nang na. Jima. Ye bia ma de. Chola phi la kam de bia ma se chap ya nang na chila ye. Jima de chap bang la bang nang ba de. Bungu chak phang lam nyeng. Ni ekri jung me proposal ko dong ekri, itu kala. RD me ekri me hu phai me. Peng phai me sek ham nyena. Nya ham na, nya ham na, nyam nya ham na. Hu phai me ching ching ga. Nang nang bu MLA nang nang chak ham. Bungu li me black topping ling ho na chaya chan ding dong nek tai. Chak phang ha to nyang ngan yak to me to. Yang ching li me black topping kan bu chaya chan ding dong nek yan dai. Oka ha to nyang ngan yak to me to. Oka ha to ka PWD survey chan ling PWD itu lap chau. Hai me to hai me ekri ling lu chi yan ne chau ki jibe. Kini oka yang ching lam nye, nye ham nye na. Ekri ling lu te la nang bu. Li bang nam. 2002 mu. PMGSY. Lam nya kai ba cham cham project hak hau dau ju. Bungu lam nya alang ba ne nong ka ba me pu tu lo te kan. Ane kem le hak ba ja. One lot, one proposal. Ne to tu. Population sen. 2002 mu. Ngai ing kan ngai. E ngai le ko. E ngai 2003 me e ngai nyu. Wo ko do do. Hak pa ja project lam nyu. PMGSY hak pa ja nyu lo ko. Te kya ta lam mo. Sekenya ka. Tokra lam leng si kan. Wo ko do lam leng kan jena. Hibe, wo ko de lam leng kan utilization certificate ikok sel. Ngong yang huk bu first installment nga chai. Second installment huk sel. Iya sel. Third installment iya sel. Hibe lam yang chim lam yang hibe yu bu. Song iya sel. Member we me chim chim mang sel na. Center project chim hi ja. A we ko member lam yang hak ko. Chang lang tu. Ang phang. Ana pu tu lo, ang phang tu, yai, kok sel. Hong Kong lam nyang nang ko. Khanyak lak pa ja ko yang ma de continue PMGSY tu wei bu. Third installment, mayang ka manang bu. Third installment bu. Lam nyang ting tek sa tek nang bu. Ting tek sa tek ko phai mo, chau pha leng ke bu. Tokra leng sel utilization iya sel. Second installment iya i, third installment iya sel. Kebe chima bu, jong halam, imai ba, ami yai tai bu. Su jeng bu, ni tu, sap tu ba lu, ane tu iye ba. System ada, mama, mama nang lina. Amang de plan je. Seminar ho. Mun mun. Kunya ka bang wiji tu lu bakot ko. Ni. General department ingat dok bai tangi. Bai men tu lu technical lan. Veterinary jam tang bu. Bai men agriculture jam tang bu. Agriculture scientist wi ba ulak tang ihi jim. Agriculture training ya ba ulak tang ihi. Veterinary wi ya training ya ba ulak tang ihi. Bai men veterinary science wi bu, BBS wi bu, ulak tang ihi, ek bom matet elimsan. Kanyak i bisa, tau a technical department ye dia bisa. Bion chokota LDA ye chete tai, chi among na. Ye jing i, wi dik wi bisa. Chini, pang pang tu, wi li la nang na. Ni tu lu wi jang wi bu, student bai bai ni tu chikling ni na. Salam jang mau de nang na, lam jang mau de nang na. 20 years ke mo mo ata lagi na. Over this year da jing de. Isu ung bu, jang bang hil na heng bu, jang kun do ngai ung bu, hil jang mo. Mong kha ko ku chi, nang mong hai. Lang lang ok da lak ni chai ding nang chak. Nam di de nam di ngai si bu bai ma ngai de. Hui hui pa pa i wi ki nang chak tu lu pi kha. Hak lak i mai dang ma ko yang kha. Ta de me ne. Jim di ya, nya mong kha, Jonah si yan bane, Jonah yan bane, nya mong kha, nga ku le so ya. Ta to ba nga ki chi. Mai nang mo, ngai hang nang hang nang li, kanyak li, nang lam li, technology world ye da se de. Ane, ling tai kha chi bu, ngai nam de ni a, si ni bu, hai ma, ticket. Kini, sa ta mun chet tu. Ok tan lak lu jeng, tu lu bu, man yong, bai ma nam de tu, bai ma chang chang. Ta de, nang li mong lang kha chi. Hil li ngai lang kha chi. Tu chet hai chi. Tu chet hai chi. I chi ba. Dei ko, nak mong yang mong ti shu. Nang nak mong shu ku ji jeng de, ngani nang sung nang cha de, la ka cha. Hak lang ka cha. Nang nyam wan ya ka jing de, ngani nang sung nang cha, hak la ka cha. Chek ta la. Isu nei che bai mung, mok khak kan sum sia, le ngung bu. Le, ane tei nang i. Ta de, nang lam li, hil li shau li, mong kha li, yang bu li, wai lang kha chi i. Hak nei hak nei idea. Si nei ling bu shu na, ane ling bu shu na, ma chang chang, chi bu. Apham pham idea, chang chat ta, council de ni, mung kal chawa, council den chat i, jim chang da al ngang kha shu shu, council ni jul sana kama. Bai ma pumai nong mai, pumai nong mai, hang na lang na jim pumai nong i al ngang kha, sene ba da ngang kha, ne kha, al ngang kha ni. A shu a kam, dei, ingai jing de, a dia jim man sing ba, fe lang ngai da mo lo. Jim pem ni, pumai nok tem i, shop san yung shop san ba dan i, mo kha kan sun si mo kan na ni wish ling ni bu, pam ni chao su mum chong pha. Ka li lo le ngai ye bu. Hai mo, sem ba cham ba mo, jing mai wang mai mo. Election da, ya ang chang mo. 27 mang hung mang hung. Ni chang ni chao si ba. Hai mo mong kha hak bai, nang lam hak bai. Ani ling hai mo. Tai kha, hai mo, tai ka si hai mo. Nam dia, thu phai bu phai phai pem nya, shu nya bu, sha bu wang de, ta de. NPP, phai mo, A. Nyamnyei Konyak ka, vote ko kha, e shu mo kha kan shu sha nei, ngo chong pu lang, e shu, shu nya bu, thank you. Oba Jisu nang achang ngau lai menya nyang ngau kukia. Hangi bata dam dam lak kai. Adau dok pun meng lak jingna. Ayang nang abu hima nya o se. Nar je Jisu me mabang dang kha na phana pha cha wa dam ma. Nang mo bu mo hima yu yu nang thola na se ba nang mui ye. Amen. Hallelujah.